तेर मंतोर। सोतोर न्या, "नमस्ते, नमस्ते," बतलो, "राम रामो, जय सेवा," इंतेर की। अदवे सीन मरते रे। मल बेके बहान वाती तेक नन हीन हीनु, वातन भगवंतन पता लावी कियना इतेके हीन बगली की सोंजी सूड़ा रा इतोर। तिगे वाता बरोबरु, सूड़ा बता दिसंतंग, एड़ुं गुट्टां दिसंतंग, ते एड़ुं गुट्टाना बताई महिमा नीक करे मायना की। बती इद इच्चोर चुडुर केलदगा मंतंग, मला सूड़ते बूट कोल मंता, गेट लर्ते के, माइनल पिसोर बोरे पिसोर, अच्चोर कोल मंता, इद कोलदगा गेट आल चके योनल, ई एड़ुं गुट्टां केलदगा लिमलो मासी मंतंग, इद बतल मंदार। इंजेर इतेके, बतल तेर मंदार बती निम इद केलदल ताकसेर अव एड़ुं गुट्टानगा सोंजी सूड़ा, मजे नीक करे मांता। इंजेर इतोर रे, नन केलदुन पोरो माइनल बहान ताकंतेर बा इच्चो कोलदगा, अके बूडना मरग्गी नाक दिसोंग ईतलु, ईतडा बहान ताक परंतोन नन केलदगा। निम ताक परना असके देन करिकिया परंती, जन ते नीक बतां करे मानो। इंजेर इतेके रे, बती इद बता सत्य आंद की वटी निम इद कागुत ना तुमसी की चिपटुंडु स्ट्रीट केलकनगा। इंजेर इतेके, सत्य मनी, आ सत्य मनी, नीवा निम मात्रम सोंजीकुन अदेन करिकिम। करिकियना इते ताकवल करियता येन पोरो इते करे। निम हान बान बाय अचो डटिकी तब वड़कांती इतेक असके इतोरु, डटिकी तब नीकुन वड़कोन। अवमानम नीकुन अंतकंटे बताई किया परन। बती, इद मंतई हीनु। इंजेर इतेक बती इद करलेन आंद की ते, इद करलेन आंद बाई इतेके, बगट करड अंती निम। इगे बोरे माइनल सोते सायुरी, मेड़ बद्दो बती मायत मोड़ी तो तयार कीतेड़ इते, बद्दे माया तयार कीमके निम सोनवल मते सोन। सेलवेक सोते सोनमा इंजेर इतो। मल्ला अगटल मलतोर रे, इंदूर गिरगटी उल्टा मंतेर सूड़ येन मड़दी पारी के सोड़ीतो। सोन मड़ते संबुदेवन को सोते संबुदेवा इगे मात्रम एड़ुं गुट्टंग उंदी केलदगन लिमलो मासी मंतंगो। इतेके अव पेरा पेरा गुट्टंग इच्चोरे केलदगा बहान टटसी मंतंगो। इंजेर इतेक असके इतोर की चिद आंद रा, अगा सोनमड़ आंदु, वोन पूछ कीमड़ आंदु, ते पूछ कीमके ओर माइनल की तेड़ा मंतोर, उल्टा वड़कतो नाकुन। हाँ? तिकमका कीतोर अदेन लासी नना अगटल पेसीतोन अनि मला निहिगन वातोन इत पजे, ओर बतल इंतोर इतेकि इंगे इन बगली सो तेलंगाड़ बाजू इतोर। तेलंगाड़ बाजू सोड़ इत पजे, उंदी चीज पुड़ता उंदी मूरा यो, उंदी जानवरो बद्दो। पजेट तिंता अनि मुनेत पेलकांता हीन दिस्ता वोन। अरे इद हीन बान इतोर अनि वरोन पूछ कीतोर, अरे इद पजेट तिंजी मुनेत बान पेलकांता बाई इते, अद बरोबरे बाई इते, अरे जगतनगन ईतल, सृष्टितगन, भगवंतन सृष्टितगन ईतल सेले, इद बान इन दिस्ता, इंजेर इतेक अद हाने, इंजेर इतोर उंडे वरोन पूछ कीतेक अद सत्य आंद इतो। असके मला पजेटल मलसी वातोर की, भगवंता इंगे बेकेन रोहमा सूड़ नाकुन। सेले, बारी ते पूरा नाक नेरो नेरो दिस्ता। इद कथा नेरो नेरो दिस्ता, इंगे मात्रम नाकुन बेके रोहमा, इंगे उंदी उंदी वेहा इतेक असके बतल इंतोर की संभु। सूड़टु। निराकार गुरु यो गुरु बाबा, निराकार गुरु यो गुरु बाबा, निरंकार गुरु यो, निरंकार गुरु यो गुरु बाबा, निरंकार गुरु यो। जटा जड़ी कियना, कियना गुरु, जटा जड़ी कियना, कियना गुरु, जटा जड़ी कियना। जटा जड़ी कियना, कियना गुरु, जटा जड़ी कियना। असके इंतोरु गुरु म्हणजे निरंकार आंदुर रा इंतोर। इद मराटु गुमेलंगा गी वारंतेर, मा एरिया ते पूरा वारंतेर। ते ईतोर महान गुरु मंतोर, वोर निरंकार आंदुर, वोर इन पुटवल आयोर, नन गिर जो वोने जो तपस्या कींतोन, ध्यान कींतोन, वोने जो नन जप कींतोन, कि अच्चोर निरंकार गुरु वोर बोन के पुटवल आयोर, ती चिद आंद रा, लिंगा, इदु सपनाता सूर, सूड़ट। सपनाता सूर, आरसाता रूप इंजेर इतोर असके। इदेन पुटुसना इतेके सपनाता सूर, आरसाता रूप। आरसातक मा रूपुन मरट बारी बहान सूड़ंतटो। सूड़ट मा रूपुन मरटु, आरसातक बहान सूड़ंतटो। अदे वेस बेंकुन नरुमंतट इंगे कई लोकुरित कार्यक्रम मात पजे ननु सपनात रोपोटा सूर। सूर म्हणजे नांद। अद नांदु अनि बेंकुन बत्ते, अदे आरसा हीन सूड़तेक मरट दिसंतट, आरसतुन उल्टा कींट मरट दिसवटु। ते भगवंतल बहंति के मंतयो, आनु माव रोपो, मावा दड़मितुनु इद आरसत रोपो जो सूड़वल बत्ते रूप मंतयो, इदु रूपु। अनि बत्ते जो ज्ञानमना नांद केंजवल मंतयो। ज्ञानमना नांदु। ईतंगाता नांद सिले, चहड़ीना नांद सिले, उंडे बदे तरीकाता नांद सिले, डगुरपनाता नांद सिले, तिक्काता नांद सिले, सोंगना नांद सिले। मागक मनंतंग के ट्राइबलना चहड़िंग, कुचड़िंग, ईतंग मनंतंग, इव सिले। वोर वेहता वेन करल, वेर वेहता वोन करल, आन गिर सिले। जो सत्यता बत्ते मंतयो, लिंगा, निरांकार गुरुन सूड़न इंजर इत्तेके, निरांकार गुरुन सूड़न इंजर इत्तेके, बत्ते सपनाता सूर, जो नरुमने, नरुमने बतलते नीक नांद केंजवंतयो, आतल जो जप पीसी, आतल जो जप पीसी बोरते तनमुने जो सत्य भगवंतना, सत्य पेंदा जो बोरते रूप सूड़ंतरो, नीगा नी मुने निम आरसता बांदीसंती, आहने पेंदुन बोरते सूड़ा परंतरो। अचु वोर माइनन की बेनते नालुंग कोनकना बहुते निम सूड़तियो, इव सम्दि करे मंता रा लिंगा इंजर इत्ते। मैं तेन लासी नन बतल कियाना, इंजर इत पजे, इंगे सोंजी निम गिर जप पिया, नीक करे मंता। इंगे निम गिर सोंजी जप पिया इतेके असके नगटल लिंगल सोंडी कुन जपने उत्तोर। उंदी महान आतोर, रंड महानंग आतोर, मूंद महानंग आतोर, नालु महानंग आतोर, सियु महानंग आतोर, सारु महानंग आतोर, सारुना सारु बहरम 12 महानंग आतोर। इचोर आचेर मनेके पूर्ति स्थायीता चित्तमनक सोडितोर, अनि बेहंकुन भगवंतन बसकेते दर्शनम कियवल म्हणजे सूड़वल बसकेते सुरू आतय, तान रोपो नांद सुरू आतयो। असकेन बेहंकुन उंदी फेर जाति डुवल पेहितके एकदम डेहकले मोप आता, गर्जंता। बतलु केड़ा हेर्मितुन सूड़ता। केड़ा हेर्मितुन सूड़ता कि ओना जपने वेर कांडिन नन तिंदना जे डुवल इंता। सूड़ा, डुवल बतल इंता, वेन तिंदना, मस्त मंतोर, वेन तिंदना इंतोर, वेर जपने उच्ची मंतोर। ते अदु जोरते गर्जन कींते तपने, लोल्ली कीसेर मंता, गर्र गुर इंजे मंता, गड़ुम गुड़ुम इंजे मंता डुवल। अदे टाइमने इंदाके हेर्मी इंता कि वेनु नेड मेंड कीता सूड़ा, इद बतलो मति तिंता इदु। अरे, डुवल आंद वेन तिंता, वेरते मानव, मानव जातितोर माइनल आंदु। अरे, वेन तिंदा सीविर मरते। डुवल डेहकनेके हेर्मी गिर डेहकता अनि उंदित पजे उंदी, उंदित पजे उंदी, अवेकना जगड़ा, लोल्ली सम्दि आनेके पांडी कुपार लिंगल गिरे कड़क तेरिसी सूड़तोर। अदे बंडत पोर उच्ची मत्तोर जपनगा, तेरिसी सूड़नेके सूड़ट। सपनाता सूर, सपनात रोपोडा बोरते माइनल नरुंवल अवस्थत रोपो दांतोरो जपनगा, अद सपनाता सूर। अनि आरसाता रूप म्हणजे बोरते भगवंतन चोटकने आरसाता तनवा मोकम तना सूड़तपे सूड़ले जो मोप आंतरो, अद रूप। ते इद वेसना अवस्थातक सोडित पजे वेन भंग कियन लासी इद डुवलु अनिके हेर्मी पुड़ता असके लड़ाईतुन कड़क तहसी सूड़ते कन बगली दिसेर मंतांते। एकदमु सूड़तेके इहिन उंदित पजे उंदी, उंदित पजे उंदी, इनेके अद हेर्मी ताना पेट्टीतगा डुवडगा कोहकसी कुनो डुवडुन पोदुक टेंडता पजे डुवल साता। असके हेर्मी गिरे वेल्ले गायल आसी हेर्मी गिर सायले येवता। डुवल गिर सायवल अवस्थातगा वाता। असके लिंगल तेत्तुर अनि वेरिसेर सोडितोर, बहिन मायचा नाकुन कापाड़ता। नेकु इद डुवडलु इद हेर्मी नाकुन कापाड़ता इंजिकुनु ओर सोनमड़ते अदु करुम सोंजी अड़तोर अनि अय्यो, आखरी सायवडु कालमनगा, अरे, निम नाकुन चोकोट कापाड़ती, नाकुन चोकोट दकुस्ती, सेलेते नन सांदुन सूड़े केड़तगा। संबुदेवल वेहतोर के जप कीम इंजे, जप कियलेने वातोन। नन जो बत्ते सपनाता सूर म्हणजे नावा नन ज्ञानमना नांद केंचेर मतोन। नावा नन भगवंतना स्वरूप सूड़वल टाइम नन मी ईतल ना मुने खेल आता, ईतल घोरम जरगता, इचोर पेरता परेशान जरगता, मीवा लड़ाई जरगता। नी मीगा इद डुवल नाकुन तिंदुते, नाकुन खतम केंदु, मति इद हेर्मी नाकुन कापाड़ता कनुका, नीक बस्केट गिर नन मरुंगवेके, बस्केट गिर मरुंगवकने। हेर्मीती सूड़ा, प्रकृतित रोपो गिरे वरोनक वरोर बची कीवलिर मंतेर बारंगो बारंगो। ते इद जनवर गिर नाकुन दकुस्ता असके, नीवंग कोहकुन नन्ना अगा इरका। इंजिकुने ओर बतल कीतोर इतेके अव कोहकुन ताहची कुनु तनवा तलत पोरो इरतोरु। निमते साती, बती नन इचोर तेर दया कीकेत रा।